Azul akked rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim. Ass-agi uɣaleɣ-d s la vidéo nniḍen tamaynut anda i bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ le masque ucebbub i xeddmeɣ nekkini i ucebbub-iw, mačči d yiwen neɣ sin i xeddmeɣ le masque, bɣiɣ ad ten-id-bḍuɣ yid-wen. Qqimet yid-i ɣer taggara n tedwilt-agi. Wagi d aglaw. No. Arǧu Isabel, dqiqa kan. What about this one? It's about. Okay, there is no many left, okay? Okay, you can have toast and toast. Then make toast then and make one for me, please. Yeah. Nekkini. Okay, 9 out of 10. Okay, Isabel, next time you can practice it at home and you can get 10 out of 10 for next one. Okay, you need to try your best. Kate, be careful. Okay? Just Wait, yemma, I can say a sentence. Okay. Today there were many people. In, okay. Yeah. Just you need to. No, that's mine, Kate. We know you know. Okay, Isabel, go sit at the table. Okay? But yemma, can I learn Spanish? To learn Spanish? Yeah. What do you mean to learn Spanish? Learn taqbaylit. Tḥefḍeḍ taqbaylit, ad tlemdeḍ taqbaylit. No, Spanish. But Kate's learning Spanish. I know. Okay. She's learning French as well. Say bonjour. Bonjour. Comment allez-vous ? Comment allez-vous ? Ça va très bien. Ça va très bien. Très bien. Très bien. Ça va très bien. S teqbaylit. Ça va très bien. You say s teqbaylit, ini s teqbaylit. Meow, Fanda, get down, please. Amcic-agi yebɣa ad yekcem, ad d-yessawal. Llin ṭṭaq, llin ṭṭaq, llin ṭṭaq, llin tawwurt. Fanda! Fanda! Hi! Iyya, iyya, atan ikcem-d ihi. Miaw. Miaw. Ini-asen axir fell-awen, ay imsefliden-iw. Ini-asen axir fell-awen, ay imsefliden, imeɛzuzen, ibeḥḥanen, imelḥanen, iẓidanen. Aha ziɣ, aha ziɣ. Lxir, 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 d rrbeḥ yakk fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir, wala xir i tettilim. Ad wen-d-iniɣ, akken kan i d-uɣaleɣ, yeɛni, si berra, wwiɣ tiḥdayin ɣer lakul, seg ɛeṭṭleɣ ur d-kkreɣ ara zik. Yeɛni, yelha imi yeqreb lakul, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, tikwal aberṭun, aḥurrim, les bottes, ad ffɣeɣ, ad awiɣ tiḥdayin, tikwal ulac anwa yi-ttɛeqqalen. Yelha imi akkagi yeqreb lakul. Mbeɛd dikint, mi ara d-uɣaleɣ akken s axxam, i ẓreɣ d acu ara xedmeɣ, xaṭer werɛad ur xdimeɣ ara lprogram deg yiman-iw. Umbeɛd ad cerkeɣ yid-wen, ad d-bḍuɣ yid-wen lprogram-inu, amek i t-xedmeɣ. Par exemple, di la semaine, ama d lmakla, ama akken yebɣu, tqeɛdeḍ takuzint deg yiḍ, ad d-tuɣal akken tella. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, xaṭer iḍelli ur skefeɣ ara lweqt, ur xdimeɣ ara acebbub-iw. Ǧǧiɣ-t exprès, yeqqal iḍelli bɣiɣ ad xedmeɣ tadwilt-agi, ǧǧiɣ-t exprès, ur t-ssardeɣ ara, xaṭer sɛiɣ waṭas n les masques n ucebbub, ad ten-id-cerkeɣ yid-wen, waṭas n les masques n wudem, wwiɣ tiqraɛtin timecṭaḥ acḥal ayagi, heggaɣ-tent-id, nniɣ-as ad xedmeɣ tidwilin, ur t-id-xdimeɣ ara, ur tent-id-sneɛteɣ. Hataya, uɣeɣ-tent-id tigad-agi. Acu kan ad ḥebseɣ kan dagi, arǧu, atan lliɣ-tt-id ihi. Uɣeɣ-tent-id tigad-agi. Ticki akkagi d les masques naturels n uxxam, akka xems ayyam ilaq ad d-ɛawdeḍ. Ccɣel ad teǧǧeḍ deg ufrijider, ṣafi uɣeɣ-tt-id akkagi d timecṭaḥ, iwakken ad tent-nexdem. Akken i d-tettwalim dagi, yeɛni ad xedmeɣ la recette-agi, le masque-agi n ucebbub. Ḥwaǧeɣ Nescafé akked waman-agi n betterave, akked daɣen d uferẓ-agi n tmellalt, akk d noix de coco, zzit-agi n noix de coco. Tura ad ɛeddiɣ ad ddmeɣ yiwet n tɣenjawt-agi tamecṭuḥt, xaṭer mi ara tefsi, ad yuɣal d zzit, yeɛni ad d-ffɣent snat n tɣenjawin. Ad t-rreɣ ad yeḥmu, u ad uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. Yeɛni akken i d-tettwalim, yefsi-d irkelli. Tura ad kkseɣ snat n tɣenjawin-agi timecṭaḥ n lqahwa n zzit-agi n noix de coco. U syin ɣer-s ad s-rnuɣ daɣen snat n tɣenjawin-agi n zzit-agi n tzemmurt, zzit n tmurt. U syin ɣer-s ad d-rnuɣ aferẓ-agi n tmellalt. Ataya ma tettwalim dakagi aferẓ-agi n tmellalt. Umbeɛd dikin ḥwaǧeɣ snat n tɣenjawin-agi timeqqranin n lqahwa-agi n Nescafé. Gmi sdukleɣ irkelli isufar-nni irkelli, gmi sdukleɣ yakk isufar, tura ad ɛeddiɣ ad s-rreɣ yiwet n tɣenjawt n waman-agi n lbitrab, axaṭer s wacu ara t-id-ssilqeɣ, d acu ilaq ad yili yeḥma cwiya, ur ireqq ara, i wakken kan, yeɛni, ad yessefsi lqahwa-agi n Nescafé. Umbeɛd dikint nekkini, ger ifassen-iw ad ẓreɣ ma yella kra iɛumm-as neɣ xaṭi, ad s-rnuɣ taɣenjawt nniḍen. Ça veut dire snat n tɣenjawin n waman-agi n lbitrab. Syin ɣer-s, gma ara terwiɣ irkelli ad t-ǧǧeɣ 10 dqayeq, gma ara d-swejdeɣ acebbub, ad t-id-mecḍeɣ irkelli ad t-ferqeɣ, dinna yewweḍ ɣer wanda ara t-aplikiɣ i ucebbub-iw. Umbeɛd dikin, deg mi ara t-xedmeɣ irkelli i ucebbub-iw, ad t-ǧǧeɣ ssaɛa d nnefs. Tzemrem ad teǧǧem ar snat n swayeɛ akken i wen-yeɛǧeb. Dagi ad d-ttmeslayeɣ, yeɛni, i yimsefliden-iw. Xedmeɣ taqerɛet-agi daɣen n zzit, tesɛa daxel qrunfel akked ticcert, yelha i ucebbub, yeɛni ad t-id-xedmeɣ yid-wen daɣen. Yelha i ucebbub, yessiǧhid acebbub, u daɣen yessimɣur acebbub d waṭas deg-wen i d-iqqaren akka hina, amek d almi acebbub-im neɣ acebbub deg yessi-m daɣen yelha, surtout, surtout acebbub n Isabelle, amek d almi i meqqer. Ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ n Isabelle. Zik tesɛa acebbub, tura acebbub. Ǧǧiɣ 10 dqayeq, deg mi d-mecḍeɣ akk acebbub, u beddleɣ-d, ur bɣiɣ ara. Tilkun i lsiɣ akken i ma t-kkseɣ, ad yexdem. Et voilà, ad xedmeɣ qbila ɣas i neqbel, umbeɛd dikint, taggara-agi n ucebbub, ad sdukleɣ irkelli. Qqlen ttwaliɣ ɣer lemri. Yeɛni lmask-agi d lmask ilaq ad nečč ucebbub-nneɣ. Ad ɛeddiɣ ad t-id-ssukweɣ. Mbeɛd dikint, ssmana-agi d-iteddun, ad kent-id-xedmeɣ lmask n yessemɣuren acebbub. Atah ssukweɣ-t-id irkelli. Ma bɣiɣ ad t-sɛeddiɣ akkagi. Ad tbanemt akka, ad t-id-ṣubbumt akkagi. Et voilà. Ur bɣiɣ ara ad t-xedmeɣ mliḥ, ha. Kan akkagi, ha. Tura ddmeɣ, ma tebɣamt d azuran, ma tebɣamt d arqaq, ad tbanem sin iberdan, nekkini, atah, abrid kan. Mais ma tebɣamt ad yebren mliḥ, ça veut dire ad tbanem sin iberdan akkagi. Waqil ur tettwalim ara. Okay. Hataya. Mačči yiwen n lmask kan i sɛiɣ n ucebbub, ccayɣ-as. Daɣen ad d-rnuɣ lmask yessiǧhiden acebbub.